میرے ہی لگیاں نے کنکاں تے کنکاں پکی گیاں نے۔ ڈڈیال آزاد کشمیر وچ کنکاں نی کٹائی ہوئی گئی ہے شروع، تاں کسان اپنے ٹریکٹر مشیناں گھنی تاں آئی گئے کھیتاں وچ۔ اج کل دور ہوئی گیا مشینری، تاں سو لوک کنکاں نی کٹائی کرنے مشیناں نال۔ پرانے دور وچ کنکاں نا ہک ٹوٹا کٹنے واسطے دیہاڑ پوری لگی جانی سی، ہن 5 سوں 10 منٹ لگنے، دستی ٹوٹا مکنا ہے تاں او جانی ہے عوام۔ جنہاں کول پیسے کھلے اور خرچہ برداشت کری سکنے، او تاں کری رہے کٹائی کنکاں نی مشیناں نال۔ جنہاں کول پیسے تھوڑے، جیب ہے ٹائٹ، او تاں کٹائی کری رہے ہتھاں نال، کیاں کہ ڈیزل ہی بہت ہی زیادہ مہنگا ہے۔ تاں سو او اے خرچہ برداشت نہیں کری سکدے۔ جنوں کہہ چلی رہیا ریٹ مشیناں، کیاں کہ ڈیزل وی کافی زیادہ نے مہنگا ہویا؟ 7000 وی چلنا پیا، 6.5 وی چلنا پیا۔ جتھے لوک کنکاں نی کٹائی مشیناں نال کری رہے، اتھے ہی لوک کنکاں نی کٹائی ہتھاں نال وی کری رہے۔ اس باڑی ساری کٹائی ہوئی ہے ہتھ نال۔ اگر کنکاں نی پچھان کرنی ہوئے کہ کنک پکی ہے یا کچی ہے، تاں اس نا نال گھنو ہتھاں وچ، تاں اسی ایسا تروڑو، اگر او ترٹی جائے تاں کنک پکی وی ہے۔ اگر اس نا سٹا اے ترٹے نا، تاں سمجھی جاؤ یا کنک نیلی ہے۔ میرے ہی لگیاں نے کنکاں تے کنکاں پکی گیاں نے۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سو سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو ہے۔ جتھا وی ہسو، اپنی زندگی ایسے طریقے نال گزارنے ہوسو۔ ڈڈیال آزاد کشمیر وچ کنکاں نی کٹائی ہوئی گئی ہے شروع، تاں کسان اپنے ٹریکٹر مشیناں گھنی تاں آئی گئے کھیتاں وچ۔ اج کل دور ہوئی گیا مشینری، تاں سو لوک کنکاں نی کٹائی کرنے مشیناں نال۔ پرانے دور وچ کنکاں نا ہک ٹوٹا کٹنے واسطے دیہاڑ پوری لگی جانی سی، ہن 5 سوں 10 منٹ لگنے، دستی ٹوٹا مکنا ہے تاں او جانی ہے عوام۔ اور کسان جتنے وی ہونے نا، انہاں نی ساری جان چھٹی جانی ہے۔ پچھلے دناں بارشاں بہت ہی زیادہ ہوئیاں سن، کسان سارے پریشان سن۔ بارشاں ہن کھلتیاں ہی، اللہ پاک موقع دتا ہے۔ کسان اپنیاں مشیناں دراٹیاں گھنی تاں آئی گئے کھیتاں وچ۔ اکثریت لوک تاں کنکاں اپنیاں گائی رہے، پر ڈیم نے ایریے اساں چیک کری رہے، کافی زیادہ کنکاں اجے باقی ہیں۔ لوک ٹریکٹراں نال، مشیناں نال اور دراٹیاں نال کنکاں نی کٹائی کری رہے۔ جنہاں کول پیسے کھلے اور خرچہ برداشت کری سکنے، او تاں کری رہے کٹائی کنکاں نی مشیناں نال۔ جنہاں کول پیسے تھوڑے، جیب ہے ٹائٹ، او تاں کٹائی کری رہے ہتھاں نال، کیاں کہ ڈیزل ہی بہت ہی زیادہ مہنگا ہے، تاں سو او اے خرچہ برداشت نہیں کر سکنے، کیاں کہ اس واری ریٹ وی کافی زیادہ چاون ہوئے۔ تاں اس ویلے لگی وی ہے باڑی وچ مشین۔ اے کنکاں نی کٹائی کری رہی ہے، ماشاءاللہ بہت ہی پیاری سے کٹائی کیتی ہے۔ اور اے کنکاں نی جیہڑی کٹائی کری رہی نا، او بیک سائیڈ سوں کری رہی ہے۔ ترے سوں چار قسماں نی اتھا مشین چلی رہی ہے۔ اک او مشین جیہڑی اگوں کٹائی کرنی ہے، اک پچھوں کرنی ہے، تاں اک ہے موٹر سائیکل والی مشین، او وی سیم ٹو سیم اسا تک کٹائی کرنی ہے، پر او ہے کہ اگوں کٹائی کرنی ہے۔ تاں اس نی کٹائی اتنی پیاری ہے نا کہ پتہ ہی نہیں چلنا کہ بندے کٹی ہے یا مشیناں کٹی ہے، بالکل اک لیول وچ برابر کٹی رہی ہے۔ کوئی منڈی کونی ہے۔ بالکل سو چیک کرو، اے گڈی صاف ستھری ہے۔ ہتھاں نال اگر سو کٹائی کرو نا تاں اس نیاں منڈیاں ہونیاں یا، نال ہی اے مشین گڈیاں وی بنی جانی ہے، اے بڑی سہولت ہے اس نی۔ کیونکہ پرانی جیہڑی مشین ہونی سی نا، او صرف کٹائی کرنی سی، اس واسطے بندے بکھ رکھنے پینے سی، انہاں چاہ پانی پلانا پینا سی، انہاں روٹی کھوالنی پینی سی، خرچہ زیادہ ہوئی جانا سی۔ پر اے ہے کہ اتھا اک بندہ چاہیے آ، خرچہ تھوڑا زیادہ ہوئی جانا سی، ریٹ تھوڑا ہائی ہے اس کو۔ پر اے ہے کہ تساں کی پوری دیہاڑ انہاں مزدوراں پچھے دوڑنا نہیں پینا آ۔ بس ساڑے گوجھے وچ پیسے ہونے چاہیے، تے تساں اے کٹائی کراؤ، تے صاف ستھری کٹائی ہوتی ہے، کوئی اپروں اے کٹائی نہیں کرنی ہے، بالکل ایک لیول ہی کرسی ہے۔ جتنی تساں ہتھاں نال کٹائی کرنے ہو نا اچی، اے اتنی ہی کٹائی کرسی ہے، بالکل اے صاف ستھری تے کٹائی ہوئی ہے۔ تساں تکو، کوئی کنک ڈیمیج نہیں ہوئی ہے، تباہ نہیں ہوئی ہے۔ اتھا کنک چاہی نی ہے کھلتی وی، لیٹی وی کنک نہیں چاہیے، اگر لیٹی وی کنک ہوسی نا، او تباہ ہوسی ہے۔ خاص کر تے اے تساں تکی رہے سو ہے، اس نے لیول جیہڑی اچھنی ہے نا، او اتھی کٹائی کرنی ہے۔ اگر لیٹی ہوئی ہوسی نا، تے ظاہر ہے او کنک تھوڑی بہتی ضائع ہوسی ہے۔ اس مشیناں نا اے بڑا فائدہ ہے کہ اس وچ کنک ضائع کونی ہونی ہے۔ جدوں نیاں اے مشیناں آئیاں نا، کسان حضرات وی بہت ہی زیادہ خوش ہے کہ انہاں نے پوری زمین نا کم اکے دیہاڑے چ مکی جانا، کنکاں نا کم اکے دیہاڑے مکی جانا۔ زمیندارا شروع ہوئی گیا؟ ہاں، بس شروع ہوئی گیا۔ کدوں نا شروع ہویا وا؟ اے اج دوا تریا دن آیا۔ تے کتنی اک کنک راہی وی نے؟ ہے کوئی 30-35 بیگھے۔ 30-35 بیگھے؟ ہاں۔ تے کتنی کٹائی ہوئی گئی ہے، کتنی ک رہی گئی ہے؟ رہی گئی کوئی 12-14 بیگھے۔ او ڈیم وچ ہے یا پڑی ہے باڑیاں وچ؟ ڈیم نی ہے۔ او تے کچی ہوسی ہے؟ ہاں، او تے کچی ہے۔ تے جنوں کہہ چلی رہیا ریٹ مشیناں، کیاں کہ ڈیزل وی کافی زیادہ آنے مہنگا ہویا؟ 7000 وی چلنا پیا، 6.5 وی چلنا پیا۔ اے جیہڑی مشین ہے، بیک سائیڈ سوں گڈیاں بننی ہے، اس نا ریٹ؟ اے ریٹ اس طرح وی جیہڑا نا 6500، 7000۔ اس نی کٹائی جیہڑی ہے نا، ماشاءاللہ پیاری ہے۔ سوہنی ہے۔ نال تے اک اے فائدہ ہے کہ گڈیاں نال بنی جانی ہے۔ بنی جانی۔ تے دوسرا ہے کہ کنک زیادہ برباد نہیں کرنی ہے۔ برباد نہیں ہونی۔ کیونکہ دوا جیہڑا ٹریکٹر ہے نا، اگے والا، او اس نال کافی زیادہ ڈیمیج کرنا ہے۔ ہاں، او ڈگڈگی ہے جیہڑی، او وی ٹھیک ہے۔ اس نی کٹائی سوہنی ہے۔ صرف سائیڈاں اگوں راہ بنے تے دینی ہے۔ او سائیڈاں مارنی پہلے، کہ ذرا اس نے نال سائیڈاں جیہڑا اے نہیں ماری سکنی کہ خراب ہوئی جان، ٹائرے ہیٹھ اچھنی۔ تے بیک والا جیہڑا نا، اے جیہڑا کٹر ہے، اے وی چشنا کنک تے فیر اس وجہ سوں تھوڑی جی سائیڈ ٹریکٹر نال مارن ہونی۔ تے تساں نی اساں کنک چیک کیتی ہے، کالی نہیں ہوئی ہے، باقی اساں کنکاں ادھر پر تکیاں ساری سائیڈ، ادھر کافی زیادہ کالیاں ہوئیاں۔ کافی کالیاں ہوئیاں، ادھر وی کالیاں ہوئیاں نے۔ تے ماڑے وی کوئی دو چار ٹوٹے کالے ہوئے نا، بقایا ٹھیک ہے، سفید ہے۔ کنکاں چ کوئی فائدہ شائدہ وی ہے؟ کیاں کہ لوک اج کل آخنے کہ فائدہ تو ہے کوئی نہیں، چلو ہے کہ گھرا نے دانے ہوئی جانے۔ گل ایہہ جی، جیہڑی اپنی راہی ہے، اپنے گھر نا وی ہے، اسی تا فائدہ ہے۔ تے اساں ذرا ٹریکٹر شریکٹر رکھے نا، تے فائدہ تو ہے، نقصان تو کوئی نہیں، اگر نقصان ہویا تو کہڑا بندہ راہے؟ ذرا کنک جتنی ساں زیادہ راہسو تو فائدہ، نال ٹریکٹر اپنا ہونا چاہیے۔ ٹریکٹر ہے، ہن اساں راہی کرنے آں، لینے آں، اس بعد گٹھی جیہڑی ٹرالی چ کرنے آں، او اساں آپوں کرنے آں۔ اس وجہ سے فائدہ تو ہونا ہی ہے، ظاہر ہے۔ تو باقی جنوں کیا آخنے او، تساں، بھوہ دانے مہنگے ہوسن کہ سستے ہوسن؟ کیاں کہ اساں چیک کیتا ہے، جنوں ڈیمے چ کنک گھٹ ہے۔ گورنمنٹ نا 3500 ریٹ ہے۔ ٹھیک ہے۔ تے اتھے تک ہن کیا حساب ہونا؟ کیاں کہ جنوں ڈیزل وی کافی مہنگا ہے، مزدوری وی مہنگی ہے۔ اصل زیادہ تر ڈیم نا ایریا جیہڑا بل آیا، جی۔ اتھے اگے ایہہ ہونی سی، ڈیم نا ایریا کافی ہونا سی، کئی غریباں نی جنوں روزی بند ہوئی گئی قسم نی کہ کوئی نہیں جیہڑا نا، کنکاں ڈیم نہیں ہوئیاں نے۔ تے کئی اس نے وچارے اے جیہڑی سائیڈاں پر بچنی سی، کٹائی کری کھڑنے سن، انہاں نے دانے ہوئی جانے سن گھر نے، جنوں انہاں غریباں نے وی جیہڑا تکی جنوں، تے ادھر مہنگائی وی اتنی ہے، ڈیزل وی اتنا مہنگا۔ اللہ مالک ہے۔ تو باقی کیا ہے کہ مشیناں اچھنے نال کافی زیادہ فائدہ نہیں ہو گیا؟ کیاں کہ اگے اساں مزدور لانے ساں، دیہاڑی کھانے دینے رہو، چائے دینے رہو۔ چائے دینے رہو، دوڑنے رہو انہاں پچھے، ذرا دیہاڑی اگے پچھے سکول جائی نہ سکنے۔ ہن اے مشیناں لگیاں، چلو دو دن لگسن، ترے دن، کٹائی پرے ہوئی جانی ہے۔ تے اس 30 بیگھے تے ماڑے لئی اک دیہاڑی ویسے وی لئی بننے آ۔ اللہ ہی، انہاں ظاہر ہے نال ہور وی کوئی سنگی دوست ہے، انہاں نیاں ہونیاں، چلو او نال کٹانے نا۔ تے چلو گٹھیاں انہاں نی مزدوری ہے، چلو انہاں کوئی فائدہ ہو جانا کہ نال ساڑی کٹنے، نال انہاں نی کٹی نے۔ اس واری نا اساں چیک کریے، زیادہ کٹائی جیہڑی ہوئی ہے مشیناں نال ہوئی ہے، مزدور گھٹ ہی تکیا اساں۔ مزدور جیہڑی ہے کوئی کنکاں ڈھٹھیاں، ہن میں پر اک لایا مزدور، تے او کنک ڈھٹھی سی تھوڑی جئی، تے او اس کٹائی کیتی، او کیا کنال وی نہیں سی۔ تے بقایا جیہڑا سب مشیناں نال ہے۔ ہتھاں جے کٹائی ہوئی، اس بعد اس وچ آئی رہیاں منڈھیاں زیادہ۔ ہاں، منڈھیاں، کیاں کہ جنوں بارشاں جیہڑیاں نا، عین ٹائم پہ جیہڑیاں ہن ہوئیاں نا، اس نی وجہ سوں زیادہ زمین پولی ہے جی، نرم ہے، تے اس وجہ سوں زیادہ نا آیا نا۔ باقی ہن اے دیہاڑے کسان بزی ہے کنکاں وچ۔ کیا کریے جی، ہن ظاہر ہے سال نی روزی۔ روزی ہے۔ تے ظاہر ہے نظام اس طرح ہی چلنا۔ جی، نال ہی ماشاءاللہ تساں چیک کرو، سملوٹھے نا گراں اے، ماشاءاللہ پیاریاں پیاریاں تساں کوٹھیاں نظر آئی رہیاں سن، اس تو بیک سائیڈ ہے بازار۔ اور ادھر تساں ادھر جاؤ تاں ادھر سارا ڈیم نا ایریا ہے۔ جتھے لوک کنکاں نی کٹائی مشیناں نال کری رہے، اتھے ہی لوک کنکاں نی کٹائی ہتھاں نال وی کری رہے۔ اس باڑی ساری کٹائی ہوئی ہے ہتھ نال۔ اتھے کافی تساں چیک کری رہے سو کہ منڈھیاں وی نکلیاں، کیونکہ بارشاں کافی زیادہ ہوئیاں۔ اس نی وجہ سے جڑاں نی پکڑ زمیناں وچ کونی ہے، تاں جسے ہتھ رکھو نا تاں منڈھیاں آئی جانیاں ہتھاں وچ۔ کنک بالکل اس ویلے تیار ہے، اس نی سبی نہیں پینی ہے، اس نی جیہڑی بدھی گئی ہے نا، او رسی نال بدھی گئی ہے۔ اور گڈی اس نی اتنی رکھی گئی ہے تاکہ بعد اے آسانی نال چان وی جائے۔ اتھے تساں چیک کیتا ہوسی ہے کہ جیہڑی کٹائی ہوئی سی ہے مشیناں نال اور جیہڑی ہتھاں نال کٹائی ہوئی ہے، او سیم ٹو سیم اک جیسی ہوئی ہے۔ اونچائی نا تساں چیک کرو، بالکل اک جیسی ہے، اور اس چ کوئی فرق نہیں ہے۔ اس ایریا اساں چیک کری رہے، اکثریت کنکاں کھلتیاں ہوئیاں، انہاں نی کٹائی نہیں ہوئی ہے۔ اک دیہاڑا گزریا نا تاں اتھے وی کوئی کنک اساں کی ملن نہیں گئی ہے کھلتی وی، ساریاں نی کٹائی ہوئی جاسی ہے۔ او پاپا لگے ہوئے گڈیاں بنھی رہے، تاں انہاں نی کٹائی ماڑے خیالے کیتی ہے اس باڑی نی۔ انہاں اس باڑی ساری کنک ڈھٹھی وی سی ہے، سو او مشیناں نال کٹن نہیں سی ہونی ہے۔ کیا ناں ہے بھراؤ نا؟ محمد صابر۔ کے جو آسو؟ کوٹلی، آزاد کشمیر۔ مزدوری پر آئے ہو؟ جی ہاں۔ کنکاں نی مزدوری پر؟ جی ہاں۔ کتنا ٹائم ہوئی گیا تساں ایہہ مزدوری کرنیاں؟ مزدوری کرنے کافی سال ہوئی گئے۔ کنکاں نی کٹائی کرنے ہو؟ جی ہاں۔ تے بیگھا شیگھا کسا کنے ہو؟ کوئی نہیں حساب، پتہ نہیں، دیہاڑی حساب، سارا دیہاڑی حساب ہے۔ اچھا، تساں دیہاڑیاں پر ہو؟ جی۔ کٹائی پر ہو یا گڈیاں بنھنے پر ہو، کسے ہو؟ کٹنے، گڈی بنھنے، دوئے کم ہے جی۔ اے کٹائی ساری تساں کیتی ہے؟ ایہہ ٹوٹل او ایریا کٹی دا بنھی دا، اے مکمل کری دا، ہن تھوڑی دیر۔ نا، اس ٹوٹے نی تساں کٹائی کیتی ہے؟ جی ہاں۔ کلیاں؟ کلیاں۔ کتنا ٹائم لایا اس ٹوٹے پر؟ تقریباً دو دن ٹوٹل لگے۔ دو دن لگے؟ دو دن۔ تے کنکاں نی صورت حال کیا سی؟ آنے ساری کنک ڈھٹھی سی ہے؟ ٹوٹل زمیناں پر پئی سی جناب، اے کٹنے نے قابل تے ہی نہیں سی۔ مطلب کہ ضائع ہوئی رہی سی کنک، تساں اسی بچایا؟ جی ہاں، تے یعنی کہ بچت نے، ایسی انہاں سیونگ کوئی نہیں سی اتنی۔ اے زمیناں پر لیٹی ہوئی سی ہے۔ اے سونی محنت بولی رہی ہے نا؟ جی ہاں۔ کہ تساں اس پر محنت کیتی ہے، اس کنکے بچے نے منڈیاں شنڈیاں تو چلو ہوئی گئیاں، ذرا اوہ پکڑ ہے کوئی سی ہے۔ جیڑھی اوپر چائی ہوئی، ذرا کنڈے سے، اس سائیڈ پر ٹوٹل کنڈے سے۔ تے او کپ نہیں کٹن ہوئی، تے اس وجہ تے اودا تھوڑا بہت نقصان تو ہوسی نا جناب۔ او ایریا او بننے تے آدھا، چلو تھوڑی دیری بعد۔ اچھا، مشیناں نال ہی ہوساں؟ مشیناں نال ہے۔ تے تساں یہ سپیشل ٹوٹا لبا ہے، کٹنا تساں ہی ہے؟ کٹنا گیا تقریباً ختم گئے کری۔ ہن ختم کری یار، محلے کی چار پنج گڈیاں رہی گئیاں، اے جڑیاں کھلیاں ہویاں۔ گڈیاں جناب رہ گئیاں تے۔ تے باقی نا ساریاں بنی اڑیاں ہویاں جی؟ تو ٹوٹل بنیاں تھوڑی پنج ست گزر رہیاں تے بس ختم کری دا، چھٹی کری اٹھساں۔ تے ایسی تساں تیلیاں کیوں نہیں پتا؟ تیلیاں نا ساری اے چیز استعمال ہونی نا۔ اے سکی جانی ہے؟ ڈوری ہے۔ اے ترٹنی کوئی نہیں اتنی جلدی ہے۔ تو اس نے سبی نہیں پینی ہے؟ سبی پینی، او اس نال بنی او ترٹی جانی ہے۔ جو ٹرالی نال لوڈ کرنا ترٹی جانی۔ تے تساں نے علاقے چ کی کنکاں رڑنیاں، کون رڑنیاں؟ نہیں، ادھر رڑنیاں سی سارا، اتنیاں گتھ ہونیاں کوئی نہیں۔ ادھر مک ہونی ہے زیادہ؟ زیادہ مک ہونی، اے چیز اتھا کوئی نہیں ہونی ہے۔ اس نا مطلب آٹا ادھر ہی جانا ہے فیر، یا پنجاب سوں اچھنا؟ اے آٹے نے، اے نہیں، ڈڈیال نی مل، سارا آٹا ادھر ہی جانا ہے۔ اے لو جی، تیلے آئی گئے رسی نے اندر۔ استاد ہونی اسی بنن گے، جسا بنی رہسن تے فیر اسی کٹی ہوسن۔ کٹنے دراٹی نال ہو؟ جی ہاں، ہتھاں نال سب نہیں کٹن ہونی ہے، سخت ہونی ہے۔ اے تکی کہ جتنی مرضی تساں پھینکو، ترٹنی نہیں ہے؟ ترٹنی نہیں ہے۔ گنڈاں انہاں چار پنج مارن گے تاکہ کھلن نہ۔ ہن دراٹی نا کندی ہے، تاں اسی او ڈوری کٹی کندی ہے۔ تے گڈی ہوئی گئی ہے تیار۔ جی ہاں، سارا اتنا کم ہونا۔ صحیح ہوئی گیا جی۔ باقی اے پنج چھ گڈیاں رہی گئیاں، اے گڈیاں بنسن تے فیر انہاں نی مشین ریڈی ہے تے مشیناں نال چلے جاسن۔ جیڑھیاں گڈیاں راستے چ ہوسن، او گڈیاں سائیڈ پر کرنے جاسن۔ اک ٹوٹا اساں کی نظر آیا جس وچ کنک کھلتی وی ہے۔ اس باڑی چ وی کنک فل ریڈی ہے۔ بس ہن مزدور اچھن یا مشین اچھا تاں اس کنکاں نی کٹائی شروع ہوئی جاسی ہے۔ اگر کنکاں نی پچھان کرنی ہوئے کہ کنک پکی ہے یا کچی ہے، تاں اس تساں نال کنو ہتھے وچ، تاں اسی ایسا تروڑو۔ تاں اگر او ترٹی جائے تاں کنک پکی وی ہے۔ اگر اس نا سٹا اے ترٹے نا تاں سمجھی جاؤ یا کنک نیلی ہے او یا پکی نہیں ہے۔ تاں اس باڑی چ وی کنک پکی گئی ہے۔ اک تاں پچھان اساں دسی ہے کہ نال اس نا ہتھے کنو ہے، اسی بھنو اور بھجی جائے تاں کنک پکی وی ہے۔ تاں دوسری پچھان اے ہے کہ آخنے کہ تساں تکو ہے سٹا اگر سدھا ہے تاں کنک نیلی ہے، تاں اگر سٹا دوہرا ہونا شروع ہوئی جائے تاں سمجھو ہے کہ کنک پکی گئی ہے، کنک ریڈی ہے۔ تاں سب توں پہلوں شروعات ہونی ہے ساڑے علاقے چوں، کھیری چوں، کنکاں نی کٹائی نی، اور رڑنے نی اتھی ہونی ہے، تاں کٹائی نی اتھی ہونی ہے۔ تاں اس توں بعد آہستہ آہستہ اے کنکاں اگے پھیلنا شروع ہوئی جانیاں۔ ڈڈیال آزاد کشمیر چ کنکاں نی کٹائی تقریباً 20 سوں 30 پرسنٹ اجا ہوئی ہے۔ او وی ساڑے علاقے چ اجا ہوئی ہے، تاں باقی ایریا اجا کنکاں کھلتیاں ہویاں۔ سملوٹھے چ جیڑھی کٹائی ہوئی ہے نا کنکاں نی، او تقریباً 50 پرسنٹ ہوئی ہے، تاں باقی اکثریت کنکاں اجا کھلتیاں ہویاں۔ اور سائیں میرے نے میرے کھلتے ہوئے نظر آئی رہے سن۔ اک دو دیہاڑے گزرے نا تو اس ایریا چ سائیں کنکاں نہیں ملن گیاں، صرف ڈیم پر ہی ملسن، ہور کدھر بھی نہیں ملن گیاں۔ اور اتھا بھی کنکاں نی کٹائی بڑے زور اور شور نال جاری ہے۔ ہر بندہ ہی اس ویلے باڑیاں چ موجود ہے جس کنک راہی ہوئی ہے۔ کوئی کنک تکنے سر آئی رہیا، کوئی کنک چانے سر آئی رہیا، کوئی کنک کٹوائی کرانے سر آئی رہیا۔ جس نی کپن گئی او تے ڈھونے سر آئی رہیا، جس نی ڈھون گئی او گوانے سر آئی رہیا، جس نی کھلتی وی او کٹوانے سر آئی رہیا۔ نہ صرف اتھا کنکاں نی کٹائی ٹریکٹراں نال ہوئی رہی ہے، بلکہ اتھا کنکاں نی کٹائی موٹر سائیکلاں نال ہوئی رہی ہے۔ ایہہ اک چھوٹی مشین ہے، جس باڑی چ سوچا ہوا تو اسی جو کھائی سکنے ہو۔ ظاہر ہے ٹریکٹر ہر باڑی چ نہیں جانا ہے، کہیں جا آڑیاں ہونیاں، کہیں جا دندیاں ہونیاں، کہیں جا باڑی سوڑی ہونی ہے، کہیں جا گلیاں راہ کونی ہونا۔ اتھا تساں اے نکی مشین گھنی تے جائی سکنے ہو، اور اے اتھا ایزیلی لگی بھی جاسی ہے، اور اس نا خرچہ بھی تھوڑا، پٹرول ہے تھوڑا کھانی، اور ہوئی سکنا کہ اس نا ریٹ بھی تھوڑا ہوا ہے۔ باقی آخنے کہ اس واری جڑے ریٹ چلی رہے ہیں تقریباً 7000 بیگھا، 8000 بیگھا چلی رہیا، 7000، 8000 تا مشیناں چلی رہیا۔ باقی مزدور 10000 بھی گھننے پے، 12000 بھی گھننے پے، کوئی 8 بھی گھننا پیا، کوئی 7 بھی گھننا پیا۔ پر اگر اس واری تساں مشیناں نال کنکاں نی کٹائی کراؤ تاں زیادہ بہتر ہے، کیاں کہ بارشاں کافی زیادہ ہوئیاں۔ اگر تساں ہتھاں کٹائی کراسو ہے تاں فیر ایسے نے منڈیاں، تاں فیر تساں بھی آکھسو ہے کہ دانے گندے، اس ویلے بٹا بوں آیا جی۔ اگر تساں صاف دانے چاہیے تاں فیر تساں اپنے کنکاں نی کٹائی مشیناں نال کراؤ۔ مشیناں نی کٹائی تساں واسطے اس ویلے بہتر ثابت ہوسی ہے جس ویلے کنک بالکل سدھی کھلتی ہوئے، لیٹی وی نہ ہوئے۔ اگر لیٹی وی ہے تاں فیر بہتر ہے تساں کنکاں نی کٹائی ہتھاں نال کرائی کنو، مشیناں نال نہ کراؤ۔ اگر مشیناں نال کراسو ہے تاں فیر اتھا صورتحال اس جیسی ہوسی ہے، کیاں کہ اس باڑی چ بھی کنک لیٹی وی سی ہے، کھلتی وی نہیں سی ہے۔ جتھا جتھا کنک کھلتی سی ہے، اتھوں تا کٹائی صحیح ہوئی گئی ہے، جتھا لیٹی وی سی ہے، اتھوں ساری کنک برباد ہوئی ہے۔ خاص کر اتھا اس جگہ کہ اتھا ساری کنک لیٹی وی ہے، اتھا کنکاں نی تباہی ماری وی ہے۔ اتھا ہن مزدور لانا پیسی ہے کنک چانے واسطے۔ اگر بندہ اتھا صفائی کرے، تیلے چنے تاں تقریباً تروڑا دو تروڑے اس چوں وی نکلی جاسن۔ اج کل اساں چیک کیتا جڑے لوک کنکاں نہیں راہنے، جڑا اس نا خرچہ برداشت نہیں کری سکنے، اج کل آئی جانے کھیتاں وچ، تیلے شیلے چننے اور اچھے خاصے او دانے بنائی کننے۔ جسلے بارشاں شروع ہوئیاں سن، ہفتہ پوری بارشاں لگیاں رہیاں، اساں تاں ایہہ آخنے ساں کہ کنکاں جنوں بارشاں وچ ہیاں، پر اللہ نا لکھ لکھ شکر ہے کہ اللہ پاک اساں کی موقع دتا ہے۔ تاں کسان آئے باڑیاں وچ، کنکاں نی کٹائی کری رہے، اکثریت لوک دانے وی کھائی رہے، جنہاں نی رہی گئی او وی کنکاں نی کٹائی کری رہے۔ تاں بالکل موسم اس ویلے صاف ستھرا ہے، کوئی جھڑ اساں کی نظر نہیں اچھن گیا۔ سارے لوک اس ویلے کھیتاں ہی موجود ہے اور کنکاں نی کٹائی کری رہے۔ اس وجہ سوں آخنے کہ اللہ سوں ناامید بالکل نہیں ہونا چاہیے۔ اللہ اساں واسطے جو کچھ کرنے نا او بہتر ہویا۔ اس موسم نی وجہ سوں اس واری کنکاں نی جڑی کٹائی ہوئی نا، او اچھی ہوئی ہے، کیاں کہ موسم بالکل ٹھڈا سی، اس طرح نا پتہ نہیں لگا جس طرح پتہ لگنا ہونا ہے۔ باڑیاں جاؤ، اساں دراٹیاں چائیے تے گرمی اچھی خاصی ہونی ہے، تو او فیر کنک اس طرح نی کٹائی کونی ہونی ہے، جس طرح نی ٹھڈے موسم ہی ہوئی سکنی ہے، بارشاں نے موسم ہی ہوئی سکنی ہے۔ باقی ہن جساں گھراں نی طرف، کیاں کہ سورج وی ڈھلنا جانا ہے، تے ساڑا گھر وی کافی دور ہے۔ او پار جی کوٹھی نظر آئی رہی ہے، ساڑا گھر اتھے ہے۔ تو مارنے آں موٹر سائیکل کک، بہنے آں اس نے اپر اور جلنے آں گھر۔ اور اگر اج نی ویڈیو دوران کسا قسم نی غلطی کوتاہی ہوئی گئی تو معاف کریا، تے بوں جلد سونی خدمت اک نویں ویڈیو حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ، خدا حافظ۔